Pini chethan me ke emethang ninghang mate emethang keklem ason kopi koson pen si panon ke. Monit atum keklem kedam mate ajar ason sitame klemji ninghang, mate kepachunji ninghang sitame lahai kepachunji lang kopi pusi ingtonkokte lo. Thunoi pini pen, thunoi klem ke, kesung kepo ko-an madu charsi lo pen methang jakong ko-an ma emethang bidan chisi lo po klem lo po dam po. Emethang ninghang ason emethang keklemji ninghang pute klem mo pini pen, klem mo pini pen dam lo pen. Latum keklem tun eji ta ason pen klem unvekji. Emethang kopi ma ninghang, emethang keninghang ason paklem nang mate pachun lonang. Athe monit atum kodak sitame ninghang ason ke, kepleng nangji do sitame. Lahai keninghang mate ining kehang ahormu ason lo. Kopi pusi pleng pute, kopi pusi pachun thane. Sa emethang ninghang sitame ninghang pachun sitame lason dokokte. Lasi nangmethang ninghang vek, nangmethang si kechun vek nangte, nang kopi le klem nangji. Nang kopi ahormu si kenam kan tuma, kopi ahormu si nang ning dok ma. Holan mang, hola suke mang nang kopi amodel hola angton chini, bade kopi ahormu example, ne ghari namji, ne phone namji. Example ne phone kenam lo ne kopi phone si nang ko. Laso phone kenam lo, ko-an a-RAM lo, hadak ko-an a-battery power, hadak capacity ko-an lahai chini lam ni. Lahai chini pen ko-an a-percent nang me, lahai chini lo nangte, nang man si chun porot ne chun. Example, ghari ponoi, bike ponoi. Ajar kris tam example four wheeler nang me. Masti nang hai, ason har kaprek kaprek mesti nang me, sitame hola suke namji long. Koson si namji ma. Koson model ma, model angton chini, lapen ko-an aton ma angton ang chini lo nangte, lapen la chini det pen. Ko-an apor si nang me, ko-an aningkan si nang pachunji ma. Lahai a-time si to lapen diary along si to. La-an apor pen la-an nangpo, la-an apor pen la-an nangpo po. Lahai chonsi nangtum chetok et pen angton kematha pen klem pon mate apor ateng pen nangtum klem ton hai kechun akam te chun pon pen kechun cheja ason mata ave. Sitame monit atum kopi lo ninghang po. Pini penap ninghang po, penap dik val chor. Penap dik, penap dik ninghang po lason ko. Mane apor kechelar ason si monit atum ning kechelar ason sitame dokokte. Lasi methang kopi ma ninghang, kopi ma kenangji ason klem mo lapen te, chunche tik iri diary lapen te nang. Sitame lahai ning kehang ahormu mate emethang kepleng ni, emethang life long success, mate dreams kepachunji long sitame, monit atum ephrang ke, kebeng kepan sitame dopik. Example kopi lo. Ning kehang ason lo, mate emethang dreams along, success along, number one kekam kenai ke kopi lo, monit non. Akesar kekri mate, epen akangtui angdeng mate, epen arta bujok ong tun sitame, hatum kechun lo sitame, non emethang ove kimi tum, kopi pusi ninghang ason sitame, ajak atum kechun sitame, dokok ajak atum pusi chunji te ason, lake emethang monit atum kopi lo, ning kechedok, ning kechang ason sitame, monit atum penang an. Ining kehang ason te emethang dreams long ke success un-e ta do sitame. Ke-unji adim sitame ke-un-e ta sitame do. Athe monit atum ning chedok ning chehang long sitame. Met ning chedok ning chehang po lahai ning chedok ning chehang long. Apor ke ning chedok ning chehang long. Apor kedam ason thotsi. Ining kechelar po, ining kechelar thotsi. Atam sitame dam po lapen te arta mate. Era chis tame prek bom po sitame. Lahai era chi komat tu tong prek chi met tu tong chelarji ne. Lasonsi, ido lasi lahai ning chedok ning chehang mo pen monit atum penang an emethang ninghang ajakong sitame nang kepabor untu. Lasi nang chotsi nangmethang dream sitame te nangmethang ninghang ason pachun unji mate nang life long te sitame ning karong pen doji pulote nangmethang ning dok ning chehang long sitame iri pu pen nangmethang dream sam nang te nangmethang pa success si pa nangmethang la life long te sitame kemi sanji pam te ning chedok ning chehang pen pangkre no lapen te nangmethang kechunji nangmethang kosonsi unji ma. Lahai chima tan alok te nang dream success po lapen dream success mate nang ning kehang ason ke-un ajakong si nangmethang ajat hor sitame lo po tangka poisa pen mate aru su sitame lo po sitame matu sitame ning chedok mate emethang ninghang ason nang pen pleng pete ke matu sitame arvi elang pin pen nangmethang nang ninghang ason papleng ano te nangmethang utai sitame success pala pete utai tam ke success along pen aluka si nangmethang te ning arong mate utai sitame chepu chepi pen chingki chethang sitame nang ning arong.